Noaltepet. Kenin otikitak, kenin tikitak moaltepe axkan, Teresa? Kwali, kwali, sayoh ke amo mas nikisak, simi kiohtoya chikawak wan taseseyaya simi miak. Ihkon, pero simi kwaltsin ompa, se tepitsin kachi kansika onkakeh ya mas kalmeh, kansika kalmeh de tetia, amo de lámina, de teja. Mopatatiyoh ihkon, se tihtipitsitsin, tihtipitsitsin. Ihkon, pero nochi kwaltsin. Kemah. Nikilnamiki, nikmati tleka ke ye onikitak ipan tlamawisoli. Ihkon. Ipan, ¿qué sería? Itlamia, ipan itlamia achto chikomeaman. Ihkon. Okalak se, ¿qué sería? Se taseselilis. Ihkon, mokayik non sesek, wan kemah amo ompa, ehkoto mas san 2 de la mañana. Mas san 2 de la mañana. Ajá, wan simi ehekaya chikawak. Ihkon. Telis, wan axkan kenin machia intonal? Nikan? Kemah. O sea, taman mota medio, mota nesi mahya kineki. Kiu, kiu. Kiowis, pero amo se kimati. Okiliaya tlamawisoli. Ihkon. Xa kiawis, xa. Se tepitsin, pero amo simi miak, amo se kimati. Pero kichiwa ya miak. Tatasohti, kanatsin, kemah. Telis, kenin tikilnamiki. Ihkon? Mochan. Nochan. Bueno, no, ichan, ichantsin monantsin, motatsin. Axkan simi mota, keni nimitsilis, mota simi, amo nakin ok, simi. Kemah, nimitsiliaya nochan, achto motaya ke tietoyah, motaya, amo onkaya kachi mas xiwit. Axkan mota ya ke amo mas nakin nemi ok, sayoh nopan wan noman, omehtsitsin. Wan mota se tipitsin mahya taseltihkan. Amo onkak ok simi, amo teyi mokaki ok, amo tatsotson, amo mas teyi ok. Wan kemah mota se tipitsin iselti. Pero etokeh nopawan, pero amo, omehtsitsin. Kanachi xiwit kipia inon kal? Inon kali nehwa amo nikmati, pero non kaltsin katka de nipopawan de noweyinan. Amo nimitsilis, miak xiwmeh, miak. Noweyinan kitali 90. Wan kihtowa ke ipa ompa yehwa yolik, wan nipopawan. Miak, simi miak. Mas san amo nimitsilis, simi wehkaw. Tonten, sa telis, kipia miak xiwitl. Ompa. Ompa, kemeh se tsotsomatli, kemeh se, amo mas teyi ok, solo tonantsin. Tonantsin, virgen, una virgen. Kemah, de wehkaw, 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 de ki noweyinan kimakakeh nipopawan. Wan nicho, miak, miak wehkaw. Amo nikmati, wan netok se, ken monotsa, xilwas, escalera. Xilwas. De kowit, una escalera de madera. Kipias mas san, tehwan ayamo tietoyah. Tikihtokan se, amo nikmati tech ton xiwit kitali, kichihchiw nopa. Mas san se 40, 50 años. Pero tensa de ihkon de ma tikpiakan de wehkaw, amo, porque nochan kipia ke amo nikelnamiki kanachi xiwit, xiwmeh nopan kitali colado. Amo kipia ok. Achto katka ihkwin de teja wan de kowit. Pero axkan amo ok. Telis, kanachi kalihtik kipia? Bueno, axkan etok in weyikal, se kampa se takwalchiwa, kampa se kochi, nikan win kipia okse kampa se kochi, ajá. Kipia nikan kampa se kalanemi, ahko kipia se, ome, eyi, nawi, nawi kaltsitsin kampa se kochi. Ihkon, pero amo simi, keni nimitsilis, amo ayamo keh nin. Ihkon, entonces, adobe. Adobe. Bueno, ayamo, ayamo kishmelawa. Ayamo. Kipolowa. Kema. Ihkon. Kema, pero kema, nochan mota de wehka. Ihkon. Telis kenin moita tlakualchiwakalihtik. Kipia se refrigerador, se, se kowahkal. Se vitrina, trastero. Kowahkal, kelis. Kowahkal. Kema. Kipia se estufa. Kema. Kipia se wapal kampa se takwa, kipia, amo kipia shilah nin, kipia banca. Kema. Banca, ihkon. Wan kipia okse wapalkwin tsikitsin, wan yesa. Wan okse kampa noman kichiwa tit. Ajá. Ompa kipia san tenamo komit, cazuelas, metat, metate. Kipia se wapal tsikitsin. Kipia ome tikomit. Kipia kampa ome kichiwa, nikan tit wan nikan tit. Tiene dos fogones. Ajá, ihkon. Wan yesa. Ajá, amo mas kipia, san tenamo tapalkame, amo mas. Ihkon. ¿Kosh monantsin noso motatsin kikakin radio? Kema. ¿Ton kikakin? Se estación 102.1. 102, La Serranita. La Serra, amo. Nikan amo ehko non. Ajá. Nikan nin, nikan neha, nikan nochan. Kuali. De nehwa. ¿Nin? Nin. Kuali. Nikan, nin, de nokniw. Wan nikan ahko, nihin, de nopawan. Ihkon. Moita weyi telis, mota weyi, kuali. Kema. ¿Kanachi tlakame kichantian ompa? Sayoh nopan wan noman. San, ashkan san omen. Kema. Telis. Kema. Wan, ¿kanachi tlakame ochantiyan ihkuak oyetoyan okachi miyak? Achto tikatka timiyake. Tehwan tinawin, tiknime, noweyinan, nopan wan noman. Katka tisiete. Pero ashkan netok ya nocuñada, nosobrinitas. Timiakeh ya. Ajá, ihkon. Amo, amo. Pero amo ompa tietokeh. Tietokeh nikan. Kema. Ihkon. Kema. ¿Ton tikneltoka panos ika inon chan? ¿Ton panos? Amo nimitsilis, nehwa no niknemilia toni panos. Pero amo nihmati akoni mokawas, akoni, kosh nopawan amo kinamakaske. ¿Ton kinekin monantsin, motatsin, ton kinekin? Mah mokawa tech tehwan. Pero César, san César. Kema. Ah, caray. Ajá, etok simi owi que ye kipia de mochiwas. Te ke te. Amat. Kema. Kema. Amo? Ayamo? Ayamo. Miak. Shikinili, Telis. Miak patiyo, ¿no? Kema. Miak, ikintsin nopan kihtowa moneki miak tomin. Kema, Telis. Kipia masan se 20, amo. Masan se 5 shiwit. 5 shiwit, 5 años. Ajá, ajá. Ompakawin. Ajá. Nopan kilihkah ke non amat para mochihchiwas monekia 25,000. 25. 25. Wan makuil. Telis, ma shikilnamiki tlen nikneltoka yetok se mestli. Kema, mati noviembre, septiembre. Septiembre, kema. Nikilia nopan, ajá, wan pero es que ompa kipia de mochihchiwas, ken wel nimitsilis, colindancias. Kipia miak mochihchiwas amameh. Desde kitamachiwaskeh mediciones, kema, colindancias, siere moneki, pero nehwa kema nikilia. Telis, kema, ma mochiwa porque kema, Telis. Keni nimitsilis, simi cuando yehwan amo etoskeh ok. Ma amo, amo tiknekin, amo tiknekin, amo se kineki, pero mochiwas, kema, se tonal, kema, wan amo onkas amat den kihtos de akoni o de akoni n kali, amo simi miak, amo takwalantil. Mochiwas takwalantil, problemas. Kema, amo se kimati, pero kema, ashkan amo nikilihtok, pero nikilihka nin shiwit tipanokeh, pero sha nin shiwit, Telis, ipan, ihkon, inon mestli. Weleski kema. Tleka, ke ye miak kipati, miak kateh ishtekeh tlakameh nowiyan, Telis. Ihkon, ihkon. Nikneltoka nanmotech moneki inkichiwaskeh inon amatl, ashkan noso satepan, ¿no? Kema, kipia de mochiwas. Kema, Telis. Kita. Ton temo, kita. Palomas. Kani? Ah, ton kichiwan, Telis? Mopahpachowah. Mopahpachowa. Nikneltoka empollando. Ipampa, ¿cómo se llama? Ipampa shopan, ¿no? Ah. Kemi motoka primavera, Telis. Shopan, shopan, amo? Ah, keman shota in shochimeh, nochi in shochimeh, amo nikmati. Keman nochi tashoshoktik. Tashoshoktik, Telis. Cuando todo está verde. Y se magia keme totome, Telis. Ihkon. Kwali, Telis. Kema, neh amo keman nikistoya. Motan paki. Ihkon. Motan ton kipia pakilis. Telis, tasohkamatik miak. Amo te, Yomar.